Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e faahi tapu kua mole, kua talahau mai ai he ulu fakatonu lahi he faahi gahua Social Services, ko Gaylene Tasmania, ko e tau tuahā ke he taha tama ne kua gagao ai he faahi tapu kua mole, pehē ko e gagao misele, ka kua iloa ai nākai ko e gagao misele a ia. Pete ni he pihia, ka e kua malikiti hake e tau fakaholoaga he faahi malolō tino he tau magaaho nei ke he puipuiaga ke he gagao misele. Lagākina ha ko e tau numela kua tokologa lahi ne kua moua ai ke he gagao misele nei ke he motu ko Niu Silani he tau magaaho nei. Pehē a ia, kua malikiti hake foki e tau numela he tau vai puipui kua ota mai ke lata ia mo e gagao nei, pete ni he fata mai tumau ke lata mo e tau fakaholoaga puipui ma e tau fanau. Ka ko e tau tauteaga paletua ke he tau magaaho pehē nei. Pehē a Mrs Tasmania, ko e katoatoa oti e tau fanau he motu kua fitā he huki puipui ke he gagao misele. Ko e 100 e pasene ha lautolu kua fanau i Niue, ne kua putoia ke he tau numela nei. Ka e ha ha i ai falu a tau fanau ne fanau ke he tau motu kehe, ne nākai iloa ia kua moua a lautolu he tau huki puipui gagao nei, po ke nākai. Pihia ke he tau magafaoa kua o mai foou ke he motu, nākai iloa mahino he faahi malolō tino, ko e mena ia kua fakailoa ai e lautolu ke o atu e tau magafaoa nei ke he faahi malolō tino, ke he Niue Foou, fale gagao Niue Foou, ke iloa mooli ko e heigoa e tuaga he tau huki puipui he tau fanau. Pehē foki a ia, to matutaki ni e tau fakaholoaga fakapuloa mo e fakailoaaga ke he tau puipuiaga nei ke he tau magaaho, mua atu ke he tau magaaho nei ke he tau fakaholoaga he leo taogo he faahi malolō tino. Ko e tau puhala ke fakailoa mo e fakamaama ke he tau tagata e tau mena kua lata ke iloa ke he tau faga puipuiaga ke he gagao misele. Ko e Fakatufono fakalatalata ke he huhuiaga he tau veveheaga matakavi tahi ke lata mo e 2019, kua fakamooli ai he Fono Ekepule he faahi tapu kua mole. Tuku atu ai he Ekepule lagomatai ke he Ikipule, ko e Ekepule mai he maaga ko Tuapa, ko e Lilifu ko Mona Ainuu. Pehē haana folafolaaga, ko e kakano lahi ke he tau huihuiaga nei, ke fakamalolō e tau matafakatufono tohi ha Niue ke he tau puipuiaga he tau vala tahi mo e tau veveheaga matakavi tahi kua lata ke fai puipuiaga ki ai. Lafi ki luga ke fai malolō la fakatufono ke he tau puipuiaga nei. Ko e tauteaga nei, mui he tua mai he taha fonoaga lahi ke he motu ko Malta he tau 2017, ne fakailoa ai e Niue e haana manako mo e fakamooli ai, ke fakatoka ai e veveheaga ko e 40 e pasene ke he tau vala tahi a Niue, ke eke ai mo vala tahi kua fai puipuiaga ki ai. Ko e huiaga ke he matafakatufono tohi nei, to maeke ai ke fakamooli e tau tauteaga pehē nei. Matutaki ai mo e falu tau vala tala mai he Fono Ekepule he faahi tapu kua mole. Ko e Ekepule motu ko e Lilifu ko O'Love Jacobsen, taha haana kupu pulega ke liuaki e tau kupu kua tohia ai ke he taha vala he fakamatalaaga he Ikipule ke he Tupe ne kua tohia ai ke he Tohi Tala Niue Star he tau magaaho kua mole. Pehē a ia kua lata foki ke fai ole fakamolemole ke he tau tagata he motu, hagaao ia ke he tau kupu ne kua tohia ai, mo e tohia ai e ole fakamolemole nei ki loto he Tohi Tala Niue Star. Ko e vala nei ke he fakamatalaaga he Ikipule ke he Tupe, ne kamata aki e fakafolafolaaga ke he pepa tupe he Fakatufono, ne tuku atu ai ke he Fono Ekepule he mahina ha Iulai, ka e nākai totou ai he hukui Palemia he magaaho nā ko e Lilifu ko Pili Talagi. Ko e fakamatalaaga nei, ne tohia ai he Ikipule he Tupe ko e Palemia ko Sir Toke Talagi, mo e tohia ai ke he Tohi Tala Niue Star he tau magaaho kua mole. Kua fakakite ai e tau manatu nākai fiafia he Ekepule motu ko O'Love Jacobsen, mo e pehē a ia kua nākai mitaki e tau kupu nei kua tohia ai ke he fakamatalaaga nei. Kua kitia ki ai, ko e tau manatu eke fakakelea ke he tau tagata kua nākai muitua e tau manatu mo e tau fakaholoaga gahua he Fakatufono he aho. Ko e fakamatalaaga nei, maeke foki ke totou ke he lau pepa kupega hila he faahi gahua he Palemia. Pehē e Lilifu ko Jacobsen kua lata e vala nei he fakamatalaaga ke uta kehe, mo e tohia ai e taha tohi fakamolemole ai a ia ke he tau tagata he motu. Loga e tau manatu fakakite he tau Ekepule ke he kupu pulega nei. Hataki e Ekepule ha Tuapa ko e Lilifu ko Mona Ainuu, ke aua hukia e tau manamanatuaga ke he tau faga mena pehē nei. Pehē a ia, mailoga lahi e ia e tau faga mena tuga e tau eke fakakelea pehē nei, mo e fakatai e ia ke he haana tuaga ko e Ekepule foou. Pehē e Lilifu ko Jacobsen, mailoga e ia e tau manatu he tau Ekepule, ka e fakamanatu e ia ke he Fono Ekepule, ko e tau kupu talahau he tau Ekepule, kua lata ke lilifu mo e tonu, ke fakalilifu ke he tau Ekepule, mo e tau tagata he motu, ke he tau fonoaga oti he Fono Ekepule. Pehē a ia e Ekepule he maaga ko Hakupu ko e Lilifu ko Michael Jackson, ko ia foki ko e takitaki he Tohi Tala Niue Star, pehē a ia ko e pokia e ia ke totou fakamahino e talahauaga nei. Ka e pehē foki a ia ko e tau kupu nei tohia he Palemia ke fakailoa ai ke he tau tagata he motu. Talafeiki atu a ia ke he fono ke ka manako e falu a tau Ekepule ke fakakite manatu, maeke ke tohia atu ke he Tohi Tala Niue Star, ko e taha puhala ni a nei ke malikiti hake e tau tupe moua he tohi tala. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala ke he afiafi nei, kua fakahoko ai he maaga ko Tuapa Uhomotu ha lautolu a aho fakatātā lagataha he tau, ke he aho Faiumu he okioki faahi tapu kua mole. Maeke ai a BCN ke o atu mo e poki ai e tau ata nei. Tokologa e tau tagata fenoga evaeva mo e tau mata kehekehe kua tolo atu ai ke he malē he maaga. Kua loga e tau kai kehekehe kua fakafua ai, afua mitaki e aho, mo lautolu kua o atu ai ke fakatau mo e fiafia auloa ai mo e tau tagata he maaga ha Tuapa. Kua fakatātā ai foki e tau ie tivaevae he tau matua fifine, mo e maali mitaki ha lautolu a tau taleni tuitui he tau ie tivaevae. Ko e taute mo e pulega pauaki ki ai, tali mai he tau kua mole, ke fakamatapatu aki e tau gahua tufuga tuitui he tau fifine ke lata ai mo e tau nei. Fakaoti e aho ke he tau koli fulufuluola, kua fakatātā ai foki mo e taute pauaki he tau fanau mo e tau fuata he maaga, ke fakafiafia aki e tokologa kua tolo atu ai ma e aho. Fakaaue lahi ke he maaga katoa ha Tuapa Uhomotu ke he tau tauteaga fulufuluola pehē nei. Amanaki ai ke he aho fakatātā he maaga ko Alofi Tokelau he okioki faahi tapu nei, kamata ai mo e aho he tau mamatua fifine, he aho Lotu ko e aho 11 he mahina Sepetema, ke he fale tolo he maaga ki Alofi Tokelau. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Gofua nei. Kia monuina e pō, nonofo ā.